السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ashabal fadilah, para kiai, para seppo, utamaèpon Sayyidil Akh Kiai Ahmad Badawi Abdus Somad, Khadimul Ma'had Al-Falah Sombher Ghâjâm, Sayyidil Akh Kiai Muhammad Khalil Syam, sareng sadhâjâ para kiai, para asatid, dhân kaulâ molja'aghi salèrana Al Ustadz Nur Kholis, sè mewakili Kepala KUA wilayah kerja Kecamatan Larangan, para famili, para ahli mabah, utamana saudara kepala desa, sareng sadhâjâ aparatur desa sè sempat terundang, ka sadhâjâna dhân kaulâ molja'aghi, akhussuhum bidzikri rombongan kaulâ kabisan dhâri jihat mantan lakè' sè rabuèpon dhâri Dhisa Bangkes, Kecamatan Kadur, jhughân kaulâ molja'aghi. Pertama, atas nama Sohibid Dakwah, Sohibil Walimah, Saudara Muhammad Slamet, sareng sadhâjâ keluarga besar, mator ahlan wa sahlan marhaban bihudurikum. Berikut pamator sakalangkong sè sangat rajâ. Kasoddhiyân rabuna para ajunan, terutama rombongan kaulâ kabisan, sè ampon mengantarkan Nanda Muhammad Atikur Rahman kaangghuy dinikahkan dan dikawinkan sareng tunanganèpon Nanda Siti Rofina. Sè ka'dimma akad ampon lastarè terlaksana, bân ampon kita saksikan bersama, sekaligus ampon dipandu langsung sareng petugas KUA, Kantor Kementerian Agama, Kecamatan Larangan. Mèla dhi ka'dinto berarti Nanda berdua ampon sah bân resmi sebagai suami istri. Sè tantona ke depan harus diikuti kalabân kerja sama yang baik di antara dua bisan, bisan lakè' sareng bisan binè', tetap melakukan kerja sama, sagi silaturahim, memberikan arahan, bimbingan-bimbingan bijak dâ' ka Nanda berdua, sehingga ana' sè duwâ' bisa ajhâlânnaghi kehidupan rumah tangga bân ghâmpang kaangghuy mencapai sakinah, mawaddah, bân rahmah. Saka'dinto jhughân dâ' ka para rabu, para famili, tatangghâ, tan-tarètan, sadhâjâna onjhângan ka'dinto, dhân kaulâ, saudara Ahmad Slamet sareng sadhâjâ keluarga besar ka'dinto, ngator rabu para ajunan, selain ikut memberikan kesaksian, nyoprè kaangghuy ngawal bân ngarep pandu'a para ajunan bisa mewarnai kehidupan Nanda berdua, sehingga ana' sè duwâ' bisa kalabân sebaik-baiknya melaksanakan tugas-tugas baru, tugas-tugas dan kewajiban-kewajiban baru dalam kerumahtanggaan. Para rabu sadhâjâ, sakonè' dhân kaulâ messen dâ' ka ana' sè duwâ', Nanda Siti Rofina bân Nanda Atikur Rahman. Ghi, mon urusan hikmah bân kawâjibhân nèka jhâ' rèng padâ mondhuk nèka. La tosa nya'-bânnya' bâlâi nèka. Ghun tinggal ngamallaghi nèka. Ghun pessen dhân kaulâ, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi rèng lakè' bân rèng binè' panèka èpakon pajudhu. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi karakter bân kepribadian, zahiran wa batinan, secara fitrah, orèng lakè' bân rèng binè' ta' èpapadâ bân Allah. Orèng lakè' nèka bi' Ghustè Allah pèkkèranna selalu bâdâ è attas. Jadi, setiap gerakan, perilaku, ucapan, dan lain sebagainya, ka'dinto kaprana mon orèng lakè' mangkat dhâri kesimpulan dhâri pamikiran. Dhâddhi, ketika rèng lakè' nèka sabbhâr, berarti rèng lakè' nèka mampu mengendalikan hasil pamikiran sè nè-bânnè. Kan mangkana orèng binè', Nanda Siti Rofina, kodhu jâgâ pèkkèranna sè lakè', jhâ' sampè' pèkkèranna sè lakè' nèka rowet. Sabhâligghâ, orèng binè', para Gusti, orèng binè' nèka padâ andi' pèkkèran, kèng bi' Gusti Allah, orèng binè' nèka parasaanna sè bâ' è attas. Mon pèkkèranna bâdâ kèng mabâ. Dhâddhi parasaan neng ka attas. Anapa ma' parasaan sè bâ' è attas bi' Allah? Karena parasaan nèka lebbi peka terhadap situasi dan lingkungan. Mon akon lalakon, akatèngka biyasana lebbi open tèmbhâng kè lakè'. Karena mangkat dhi parasaan. Tapè sèttong carana napa? Jangan sampai perasaan tergores dan terluka. Kan mangkana rèng binè', embu' nèka mon la kadhung perhatian ka ana', perhatianan soppa. Karena yang berbicara bukan pemikiran, tapi perasaan. Kèng mon kadhung bengngès, embu' bengngèsan soppa. Bânnè ghun ana'na, makè pa'an bhântèngaghi bân bun. Karena yang berbicara perasaan. Kan mangkana kè lakè' nèka jâgâ pèkkèranna, nè' binè' jâgâ parasaanna. Dâ' anapa, para Gusti? Karena kè lakè' nèka mon pèkkèranna èparowet, maka roweddhâ pèkkèranna kè lakè' nèka lebbi parah akibaddhâ ètèmbhâng èparowet bhâdhân. Ango' èpasara lako, kèng pèkkèranna tennang rèng lakè' nèka. Kèng makè ta' sara lako, mon pèkkèran rowet, bahaya nèka. Nah, bâdâ kejadian ghi' bhuru nèka, bâdâ ilmuwan, bâdâ penelitian. Bâdâ sèttong dhisa, sè neng dhisa nèka essèna bânnya' orèng sè ampon seppo omorra, tapè abâsna dâ-ngodâ. Omor 50, omor 60, abâsna nèka. Ètanya'aghi omor 120, 125, 115. Ternyata towa'an omorra bân bhâdhânna nèka. Nèka ètanya'aghi, "Sampèyan omor sanapa, Pa'? Ma' kadhâ' ghi' ngodâ." "Bâ, ghulâ pon omor 120." "Eh, bi' ghulâ sèngko' omor 60." "Bâ, 120." Abâsna nèka ghi' ngodâ. Dhâddhi sè neliti nèka pèkkèr, "Mon ana'na bân kompoyya ta' ngodâ'ân polè." Di akhèr, "Kamma pottrana sampèyan?" Ternyata ana'na nèka ètanya'aghi, "Omor sanapa sampèyan?" "Omor 40." Kèng abâsna towa'an soppa'an. "Ma' bisa towa'an soppa'an?" Tanya'aghi nèka. "Sampèyan omor 120 cè' ngodâna, ma' pottrana sampèyan omor 50 kadhâ' cè' towa'an." Lah ngoca' sè kakè' sè omor 120 nèka, "Marèna jhâ' tang ana' èghighiri malolo bân binèna nèka. Gara-gara èghighiri malolo bân binèna nèka, ghâghâr towa abâsna nèka." Ah, kan mangkana mon terro awèt moda kè lakè' nèka, èbuk-èbuk lè-alè nèka dâjâ nèka. Ah, nèka, jhâ' la ghighir malolo ka lakè' nèka. Lho, cocok nèka. Kan neng kètab bâdâ. Bâdâ sèttong du'a masyhur dâri sahabat. Sahabat nèka mon adu'a, "اللهم أعطني زوجة لا تشيبني في شبابي." Nèka du'ana sahabat nèka. "Parèngè jhudhu dân kaulâ, Ghustè, nè' binè' sè ta' maobânan ghi' dâ-ngodâ." Cocok nèka. Dhi mon obân dâ-ngodâ nèka rowet pèkkèran berarti nèka. Nah, mangkana mon terro awèt moda sè lakè' nèka, tao sadhâ' beddhâ' mon kè lakè' nèka. Napa? Sè binè' jhâ' ghighirân. Dhi jâgâ pèkkèranna sè lakè' nèka, ta' rowet. Nah. Sabhâligghâ kè lakè', Nanda Muhammad Atikur Rahman, jâgâ'â dâ' sè binè' nèka, jâgâ parasaan. Karena ketika perasaan rèng binè' terlukai, ternodai, maka rèng binè' nèka lemmes. Lebbiyân bân cepo' jantung nèka. Lho, ènggi. Nèka parasaan nèka. Kan sampèyan bâdâ kejadian nèka. Bâdâ pangajiân muslimat. Ghânèka ma' kamma bhâi mon pangajiân muslimat nèka kompaghân bân lakè'an. Anapa? Yang berbicara perasaan. Mon lakè'an ta' patè kompak, tan, bro. Kenapa? Pèkkèranna rowet kassa. Ah, arè mon kèran abit jhâ' mangkat. Bânnya'an pèkkèranna. Nèka. Kan mangkana bâdâ pangajiân lakè' binè', kodhu bânnya'an binè'an tempadhâ karo. Kompaghân la, kan. Èngghi mon sèttong jâgâna, nè' binè' jhâ' paloka parasaanna nèka. Nèka sè hadir binè'an kabbhi. Lakar sengaja karena pangajiân binè'an ghi' muslimadan kabbhi sè onjhâng nèka. Pas ngonjhâng muballighah, tokang ceramah binè' kèya. Akhirnya tokang ceramah nèka tegger, adhâbuwâghi, abahas tentang sabbhâr. Pas ngoca' muballighah sè ceramah, "Nèka tan-tarètan, para muslimat, para hadirat, ètèmbhâng panjhennengngan rakana aselingkuh otabâ azina, lebbi bhâghus rakan panjhennengngan èkaridhâi bân panjhennengngan, direstui bân panjhennengngan kaangghuy akabin polè lakan panjhennengngan." Iyâ, sè hadir binè'an kabbhi, rondun nèka ngèdingngaghi nèka. Dhu, ma' kadhâng rè, iyâ, ceramah rè, la, ma' bâdâ Bu' Nyaè ngoca' dâ' iyâ. Jâ' dâ' bâdâna rèng lakè' bân sè binè' èken-sekken nèl ta' abinè polè. Pas ngojhâng tokang ceramah, aberri' peluang sè lakè' soro abinè polè. Rondun. Karna Bu' Nyaè nèka ngoca' ètèmbhâng panjhennengngan rakana aselingkuh, dhusa. Azina, dhusa. Malè ta' dhusa, ta' nuro' dhusa, sampèyan dhâddhi nè'-binè' kodhu rèla. Jâ' ken-sekken lakèn mon abinè polè. Rondun pon sè binè'. Kadhâng kèng coma panyakèt jantung kabbhi sè hadir nèka, kan. Kèng di antara sè hadir sè rondun nèka bâdâ sèttong nè'-binè' seggher kadhibi'. Aroma seggher kadhibi', ro. Ternyata tèngèru soro sè seggher kadhibi' nèka madun Bu' Nyaè sè pidato nèka. Èngghi. Kèng Bu' Nyaè nèka ta' tao jhâ' andi' madu. Ta' tao. Seggher, anapa? Pidato cocok ka pèkkèr. Mako ta' nemmon nè pidato ka tarèmo lèrè. Cellep ka atè rèkor. Sè madun Bu' Nyaè nèka seggher kadhibi'. Neng pèkkèran apa? Huh, engko' molè bâri'na sè ngabâlâ ka Bu' Nyaè jâ' engko' dhâddhi madun. Kèng cè' tako' nonggu ko'. Mon satèya ko' bângal ngabâlâ, apa? Jâ' ya soro sabbhâr bi' Bu' Nyaè. Berarti Bu' Nyaè sabbhâr la rèka. Engko' makè kabâlâ tadâ' apa rèya. Akhèr pangajiân marè, Bu' Nyaè mokka' tanya jawab. Torè, para hadir sè ta' paham, ya torè. Ajhungjhung madun nèka. Napa? Ghulâ ta' atanya'a, ghun ngabâlâ'â kabhâr. Napa? Ampon 2 taon sampè' samangkèn dân ghulâ menjadi mitra baik panjhennengngan. Menjadi pembantu setia panjhennengngan. Maksud apa? Ghulâ menjadi istri kedua dari lakèna sampèyan. Pas taghâghghân Bu' Nyaè, ta' bâri' taghâghghân, pas robbhu Bu' Nyaè ghânèka. Mon ngoca' orèng pasabbhâr, pasabbhâr, capo' lakèn dhibi' abinè polè, pas robbhu. Sampè' bâgiyân nasè' pakalowar, pagghun robbhu, sacet-pècet. Adhu. Bâgiyân kè' lakè' sè neng tengnga bhâko, apa, roma bâdâ songo-songo, kowa. Bu' Nyaè robbhu, bâh, can soro pasabbhâr, kowa. Adâ' la sabbhâr, kowa. Dengki. Nèka bhuktè, para sadhâjâ. Setinggi apa pun keilmuan seorang wanita, mesti perasaan sè ta' sattas bi' Allah Ta'ala. Dâ' orèng nèka rèng binè' mola mondhuk bânnè ta' tao, para sadhâjâ. Jâ' bâdâ ayat, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'." Sampè' ngajhi neng Takrib bâdâ faslun fi babin nikah. Orèng lakè' ollè abinè empa'. Tao nè' binè' mola mondhuk nèka. Kèng jâ' abinèya polè ta' èbâghi, anapa? Jâ' rèng bânnè èlmona sè acaca ka arowa. Perasaan yang bicara. Nèka diadil Allah. Nah, kan mangkana nèka dhunggul mesendhâ ka ana' sè duwâ'. Nèka rèng binè' ajâgâ sè lakè', tao sawet-rowet pèkkèranna jâgâ. Rèng lakè' ajâgâ sè binè', jâ' sampè' parasaan sè binè' nèka terluka. Lamon duwâ' nèka padâ èjâgâ, paghi' ditopang du'a barokah dâri para ghuru, para seppo, dâri duwâ' bellâ bhisan, berikan arahan dan bimbingan, fa insyaallah ma'al yakin, ghâmpang ana' sè duwâ' kaangghuy mencapai sakinah, mawaddah, bân rahmah, bân moghâ-moghâ parjhudhuân nèka bisa nurunaghi auladan shalihin wa shalihat, amin, Allahumma amin. Atas nama pribadi dân kaulâ, sekaligus mewakili saudara Muhammad Slamet, sareng sadhâjâ keluarga besar ka'dinto, bânnya' hal sè mungkin korang parjhughâ, talangko' nyo'on sapora, hadanallahu ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.